Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 15, 3 months, 2025. De, da·ode na·simangna mijalni result-ko bang·gija nipilatnamo. Mijalo na·simangna 67 kal·amo. Second-ode 44 kal·a. De, mijalo anga na·simangna first-o house-ko, first-o 8-ko on·amo. 8 aro 1-ko on·achim. Ending de, ending de ian 5 ming 7-ko on·amo. Da·ode na·simangna ian 7 ending de namen success ong·taia. Ia antiba na·simangna da·al salsa mangmango success ong·jaoba maming jajrengani dongjajokmo, salbrinade anga na·simangna success ong·e man·jok. Sombal, Budbal, Bristibal, Skulbal de na·simangna namen success ong·e man·a. Ending de na·simangna mijalo namen success ong·skamo. Number dongjaoba. Aro je mandean na·simang second-o number ra·a. Second-o number ra·gipade anga na·simangna mijalo 44 on·a donga. 4 house on·a dongamo. Saksa mande oe number de bang·a, number bang·a nang·ni on·atara inemung aganenga. Number de bang·a ong·a. Maina anga pair number-oniko na·simangna mingbonga on·engamo. Mingbonga on·enga. Aro direct number-oba mingsa house-oniko mingbonga select ka·e on·a. Aro hit number-oba na·simangna mingbonga select ka·e on·amo. Uan ming 15 ga·aka. Na·simangni kusi ong·ako jekoba ra·na gita man·gen ine anga na·simangna aganatrongengamo. De da·ode na·simang gitalgipa manderang angni channel-ko subscribe ka·jaode, subscribe ka·e donbomo. Antisao komibeoba salbri, ian ia antiba salbri success ong·jok. Aro batanggimin antioba salbongade na·simangna namen success ong·jokmo. Da·ode na·simangna anga da·alni house aro ending-rangko anga ra·baenga, na·simang kal·e nina kusi ong·ode, kal·e nina gita man·aigen. Je mandean kal·e nina kusi ong·a, uamangde kal·bo. Je mandean kusi ong·ja, uamangde na·simangni skasamo. De da·ode anga na·simangna house-ko on·atgen. Da·alni house de gimik YouTuber ia Teer Formula-ko on·gipade house aro ending dake on·e, mitamde direct number-on mingsku, mingchet, ming 10 dakerang on·engamo. Facebook-onikoba nikenga, face to face-rangnikoba. Indiba angade na·simangna mingbongasan on·engamo. Da·o anga na·simangna house-kode 8-ko man·a, 8-ni value-ara 3 mo. Da·ode ending de na·simangna 0-ko man·amo, 0-ni value-ara 5. Indake kal·na gita man·gen. Da·ode na·simang je mandean da·alni bako house-ko ra·na skenga, 8 ming 3-ko ra·na gita man·gen. Je mandean na·simang ending ra·na skenga, 0 ming 5-ko ra·e nina gita man·aigenmo. Da·ode na·simang ianiko kal·na gita anga na·simangna tariatgen. Iano ming 12 guti ong·kataigenmo. Skanggipa na·simang 83, 38 dake kal·bo. 05, 50, 30, 03, 35, 53, 85, 58 dake kal·bomo. 08, 80, 35, 58, 53. Ian dake kal·na gita man·genmo. Da·ode na·simang ianiko ming 12 guti ong·katgen, ianoniko na·simang tarie kal·na gitaba man·aigen. Da·ode je mandean na·simang ia house aro ending-ko tarie kal·aikode kal·aibomo. Na·simangna basakobade house aro ending-onikon tarie kal·na gita chance donga, na·simang kal·e nina gita man·aigen. Da·ode da·alni pair number-ko anga na·simangna on·atgenmo. Da·alni pair number de mijalode second-o kal·taia. Indiba haida basakobade salsa dongeba kal·aia, na·simangna anga pair number-ko on·atgen. Da·alni pair number de 99, 88, 33, 22, 11 mo. Da·ode na·simang uniko kal·na gita ia 88-ko kal·e nibo. Aro ia 88 aro 33-ko kal·e nibomo. Ia minggniko na·simangna mark ka·atenga. Da·ode anga na·simangna all pair ra·na nanggija gita dake on·atenga. Direct number-ode na·simangna pair number-ko anga pangna on·atrongjamo. Jeba ong·bo na·simang kusi ong·gipade kal·na gita man·gen. Je mandean pair number-niko jumang nika, uni somoiode na·simang pair number-koba ra·na gita man·aigenmo. Ia 66 kal·gipaode anga na·simangna namen 66 kal·naba donga inemung aganata, 66-ba kal·a, aro anga na·simangna 66-koba on·amo. Da·ode mijaloba anga na·simangna second-o 44-ko on·a gnang, mijalni video-ko na·simang nipilaibomo. Da·ode da·alni direct number-ko anga na·simangna mingbonga select ka·baenga. Da·alni direct number-ode skanggipa na·simangna 1 house 2-niko anga on·atenga, mingbonga 19, 18, 13, 12, 10 mo. Da·ode na·simang uniko kal·na gita man·aigen. Da·alde na·simang ia 18-ko kal·e nibo aro ia 13-ko kal·e nibo mo. Ia 1 house 2-nikode anga na·simangna direct number on·atenga. Da·ode na·simang ia minggittam donga. Ia minggittamkoba batkale ra·na kusi ong·ode man·aigen. Da·ode anga na·simangna bon·kame hit number-ko ra·baenga mo. Da·alni hit number-de Da·alni hit number-de na·simangna ian anga 9 house 2-niko ra·baenga. Skanggipao 90, 98, 93, 92, 91. Ia mingbongako na·simang kal·e nina gita man·aigen. Uniko na·simangna ia 98-ko on·atenga, ia 93-ko on·atenga mo. Ia mingginiko na·simang ra·e nina gita man·aigen. De, da·alni hisapde iarangan, na·simang kusi ong·ode kal·na gita man·aigen. Nichengeming video-ko nichenge kal·na gitaba man·aigen mo. Da·ode jumangko anga na·simangna pangnan aganatrongenga mo. Da·alni jumangde indake nika. Mande bang·an playground-o cricket kal·tokenga mo. Cricket kal·ode da·ode ianode go·olkode ge·gittam songe kal·engachim. Ge·gittam songe kal·oara ge·sade be·tongana mo. Da·ode ino ge·gnisan dongaijok. Iko, ia ball goateming ge·sade be·tonga. Na·simang iakon kal·e nina man·gen mo. Ia doksogipaba mandede mande me·asa mo. Na·simang iakon pe·e ra·e nina gita man·gen. Ia bat-de na·simangna 1 ong·naba donga. Aro ball-de na·simangna 0 ong·aia mo. Aro mande bang·ade 8, na·simang single 8, 80 dake ra·e nibo. Aro 11-koba ra·e nina gita man·gen mo, bang·a bang·gija. 11-rang haida pial number-ba kal·genma, 11 ra·na gita man·gen. Aro gonggonge dokani gimin na·simangna ian 12-ba ong·naba donga, 12, 21 dakerang kal·na gita man·gen mo. Da·ode jumangko anga na·simangna pangnan aganenga mo. Da·ode ia cricket kal·e ba·oni me·chikma saksade mekana chi warichi ding·ana bilsimi auakoba nikenga mo. Da·ode inode me·chikma saksade auja, indiba me·chikma saksade chi wario bilsimi auenga. Da·ode iako nikon, ia me·chikma saksara ta·rake aubo ine aganenga mo. Chi waride na·simangna 8 re·rongaia. Mande me·chikmade na·simangna 5 re·rongaia. Na·simang kusi ong·ode pe·e ra·e nina gitaba man·gen mo. Basakobade angni hisapko on·atan ong·aia. Indiba basakobade na·simangna jumangba tik ong·e man·a mo, anga 66-de na·simangna tik ong·e jumangrang nikoba basakobade jumangba rasi meliode ong·a mo. Da·ode na·simang pe·e ra·e nina kusi ong·ode pe·e ra·e nibojok. Ia playground-de bakra dal·ani gimin na·simangna iano mandeba bang·e kal·engani gimin mandede 8 ong·aigen, bang·ade 8 ong·aigen. Mande bang·ade chet 8 ong·gen. 08, 80 dake kal·e nibo. Aro skanggipa na·simang 01, 10 dakeba kal·e nina gita man·gen. Da·oni gita ia stump-de ge·gittamba songaba mo, ge·gittam songa. Ge·gittam songode mandeara gonggongani gimin 33, 32, 23 dakerangba na·simang kal·na nanggen mo. 32, 23 dake kal·na gita man·aigen. Da·ode anga na·simangna jumangko pangnan aganatrongenga. Gitalgipa manderang na·simang nichenggenchim ong·ode, channel-ko subscribe ka·e donbo mo. Na·simangna antisao salbri, salbonga dakede na·simangna success ong·a. Ia antiba na·simangna salbride namen success ong·jok. Aro batanggimin antiode salbonga namen success ong·a mo. Mijalode na·simangna number-de success ong·ja, indiba ending namen success ong·a mo. Anga 5-ming 7-ko ending on·a, 67 kal·jok. Da·ode na·simang bang·batan mijalo ango sing·giparangba bang·batan man·toka. Bang·batan ango sing·giparang donga. Da·alde beta ending nana, anga 7 ending-ko ra·e niaibo ineming agana bang·batanan. Indiba anga bang·bata phone number man·giparangnasa aganaia. Da·ode na·simang kusi ong·ode jumangkoba pe·e ra·e nina gita man·gen. Aro hisapkoba anga on·ataha. De, da·alni video-de rangsa nisoba sakantikon mitela.